Salvation Army loiyóre Bormar zalem military Mog bagi ókkol loiyóre fight soille. Íbat mazé de asé kessú military mora deikkó, ítara de asé gañri félar de hín, siyara cúndor gorí óre de asé, edún military maijjé hoódde, bou mu, bou cók, bou ókkol maijjé hoódde, héntu de ekkán fotó no dekíle, Rohingya báiyain. Te hás gorí de asé, éçe bútottu ite ezzona, fúl ola ariya, hoicca fua, thaim no furaite mara háiye de Rohingya nojuwanor átot. Te ab zaiyóre maramari híbar baabute hailla aijja fóijjonto de asé hóbor ókkol uçí aiyér. Mongdor uttore Ngein Song hoódde Nain Songor adde fo halir dormiyanot mazé zibá Congress tedda asé, íbar hañsat zibá neki fight óiye, zitiri asé. Zitiri hodún loiyóre hoggúa military loi hoggúa Moge de asé saman boródde héndilla goríyóre de asé Mog bagi ókkole video ekkán duñrar. Toi yá sisim buzí fara foródde yá. Hás gorí Rohingya koume de asé kessú iyé de asé dilot mazé tuáñrattu tosolli nor. Nizor nojuwane maijjé héng hoilé ar kessú iyé de asé no, iín de asé Mog bagi maijjé de héng hoiyóre translate ó gorí dede báiyain asé. Lekin hákikottan ore de asé buzíballa honikka kucíc no gorór. Toi Mog bagi iyé de asé ziyán video viral goijjé, yían hákikoton furan video. Mog bagi loiyóre, Bormar military loiyóre, 2018 salor mazé de asé beci maramari óilde yá aró de asé tará kessú video bair no goríyóre rakkíl de, héntu ekkán video aní diyóre. Toi aijja Mog ókkolor hóusola óiballa, Mogottu hímmot foida óiballa, tará maijjé hoiyóre Bormar military fóijjonto miliyóre, yían bilkúl sáf goríyóre misá hotá hoódde yían aijja Bormar hóborottu beggúnore milailoi sailam de éçe. Hás gorí nizor opinion loiyóre kessú dekí de sis Holy Tarana channel subscribe. Age hoilam de inde analyze gozzílam de. Toi yá Mongdor uttore ziín neki Antala Battala lóti Mog fara ókkol asé, Naátalla fara, Murung fara asé. Íine añára nojuwanor mara dekí dhorai giyégoi. Ítara doómmikká Mog dái bella Mog fara eriyóre tará ehón de asé beci kucíc gorér Mog ókkol. Honsúrot de asé añára iín fara háli gorí diyóre dáiyum mui, abassa hóraf Rohingya Salvation Army ye de asé ettór elakar bútore golaiyóre Bormar military eéng gorí ké mari failló hoiyóre taráttu dhor foida ói giyégoi. Íkkar Mog ikká dái nuwai bella bóli, doómmikká dái nuwai bella bóli, ei eddur fóijjonto foóñiccé ói héng hoiyóre ekkán de asé yían misá banawati hotá re de asé Bormar hóbor ókkolóttu uçí aiyér de, yían tuáñráttu dilot mazé de asé luwa foribó. Kiyólla héng hoitó sailé mor báiyain, éçe beci mara maijjé,